ހާރުދަން ޓީވީން ޔުމްނާ. އެމްޓީޑީސީގެ އެމްޑީ ވެސް ކުއްލިގޮތަކަށް ވަކިކޮށް، އާ ބޭފުޅަކު ވަނީ އައްޔަންކޮށްފަ. އަނެއްކާ ކަންތައްގަނޑެއް ހިންގާލަން އުޅެނީތޯ؟ އާދެ، އަޅުގަނޑު އުއްމީދެއް ނުކުރާ އިނގޭތޯ އެކަލަ ތިޔަ މޭރުމުން ޔުމްނާ ވާހަކަފުޅު ދައްކަވާނެ ކަމަކަށް އިނގޭތޯ. ވަރަށް ދެރަކޮށް ޔުމްނާ ތިޔަ ސުވާލު ކުރެއްވީ ކަންތައްގަނޑެއް ހިންގާލަން ތޯއޭ. ދެން އަޅުގަނޑަށް މިހާރު ޝައްކު އިނގޭތޯ ޔުމްނާޔާ އަޅުގަނޑުމެންގެ ސަރުކާރު ތެރެއިން މައުލޫމާތު ދޭ ކޮންމެސް ބަޔަކު ނޫޅޭ ކަމަށް ޝައްކު އިނގޭތޯ. އެއީ އަޅުގަނޑަށް އެހެން މި ދަންނަވަން ޖެހޭ ސަބަބަކީ، ވަރަށް ސާފުކޮށް ވަރަށް ތެދަށް ޔުމްނާ ތިޔަ ވިދާޅުވީ އިނގޭތޯ. އަޅުގަނޑުމެން އެމްޓީޑީސީގެ އެމްޑީ ބަދަލު މި ކުރީ ހަމަ ކަންތައްގަނޑެއް އަޅުގަނޑުމެން ހަމަ ހިންގަން ވެގެން އިނގޭތޯ. ޔުމްނާ ނޭނގެ އަޑުއައްސާފަ އޮންނާނެ ކަމެއް. އަޅުގަނޑުމެން މިއުޅެނީ ރަށެއް ވިއްކާލަން ވެގެން އިނގޭތޯ. ނުވަބުގަ ތުރުކީ ކުންފުންޏަކަށް. ދެން މިކަމާ އެހާ ގަޔައެއް ނުވި ކުރީގަ ހުންނެވި އެމްޑީއެއް އިނގޭތޯ. އެހެންވީމާ އަޅުގަނޑުމެންނަށް މި ޖެހުނީ ގޮތެއް ހަދަން އިނގޭތޯ. އަޅުގަނޑުމެން ވަރަށް ކޮންވިންސް ކޮށްދިނިން އޭނާޔާ. އެކަމަކު އޭނާ އެއްބަހެއް ނުވި. ދެން މާ ނަޒާހަތްތެރި މީހަކަށް ވެގެން އޭނާ އުޅެނީ. އެހެންވީމާ ދެން އަޅުގަނޑުމެންނަށް އިތުރު ގޮތެއް ނެތުނީމާ ވަގުތުން އޭނާ އަޅުގަނޑުމެން ބޭރުކުރީ. ކޮށްފަ އަޅުގަނޑުމެން އެހެން މީހަކު މިލީ އިނގޭތޯ. ދެން މީގަ އޮންނާނެ ގޮތަކީ ޔުމްނާ، ރައީސް ޒުއިމް ކަމެއް ކުރައްވަން ބޭނުންފުޅު ވެއްޖާމުން އެކަމެއް ކުރައްވާނެ ފިލާލާފަ ވެސް އިނގޭތޯ. އެކަމާ ދެކޮޅު ހަދަނީ ވަޒީރެއް ވިޔާމުން މިނިސްޓްރީ އުވާލައިގެން ވެސް ރައީސް އެކަން ކުރައްވާނެ އިނގޭތޯ. އޭގަ ރައީސަށާ އަޅުގަނޑަށާ އޮތް މަންފާ ޔުމްނާއަށް އިނގިވަޑައިންނަވާނަމަ ޔުމްނާ ތިޔަ ސުވާލު ނުވެސް ކުރައްވާނެ އިނގޭތޯ. އެއީ ވަރަށް ފައިދާ ހުރި ކަމެއް އަޅުގަނޑުމެންނަށް، ވަރަށް މަންފާ ހުރި ޑީލެއް އަޅުގަނޑުމެންނަށް ކުއްލިއަކަށް ލިބުނީ އިނގޭތޯ. އެހެންވީމާ އެކުން އެހެން ވެގެން ދިޔައީ ދެއްތޯ. ދެން އަޅުގަނޑުމެން ތަންތަނުން މީހުން ބަދަލުކުރުމަކީ ދެއްތޯ ޔުމްނާއަށް އިނގިވަޑައިންނަވާނެ އަޅުގަނޑުމެން ހަމަ އެއްކަލަ ވަރަށް ފަރިތަ ކަމެއް އިނގޭތޯ. އެއީ މިއަށްވުރެ ވަކިން ގިނައެއްކޮށް ނުހުންނާނެ ވުޒާރާތަކާ ކުންފުނިތަކަށް ބޭބޭފުޅުން މަތިމައްޗަށް އައްޔަން ކުރި ބަޔަކު. މިސާލަކަށް ޔުމްނާ ބައްލަވާ ކޮންމެ ކުންފުންޏަކަށް ދެއްތޯ. ކޮންމެ ކުންފުންޏެއްގައިވެސް މިހާރު މަދު ތަނެއްގަ ނޫނީ ހުންނާނެ ތިންވަނަ ސީއީއޯ އިނގޭތޯ. ކޮންމެ ތަނަކަށް މިހާރު ތިންވަނަ މީހާ އަޅުގަނޑުމެން އައްޔަން ކޮށްގެން މި އުޅެނީ އިނގޭތޯ. އެހެން އަޅުގަނޑުމެން ފުދޭވަރަކަށް ފަރިތަވާނެ އިނގޭތޯ މީހުން ކަނޑާ މީހުން ވައްދަން. އާންމުކޮށް އެހެން ވެރިކަންތަކުގަ މިހެން ކުންފުންޏަކަށް އެލާ މީހާ ދެން ވެރިކަން ނިމި ދާންދެން ވެސް އޭނާ ހުންނާނެ އެތާ. މިހާރު އަޅުގަނޑުމެންނަކީ އެއްކަލަ ރާޒުވާ ކުޅިބައި ބަދަލުކުރާހެން އެމްޑީން ބަދަލުކުރާ ބައެއް. އެ އުސޫލުންނާ އެއްކޮން ދެން ހިނގާދިޔަ ކަމެއް ކަމަކީ އިނގޭތޯ ޔުމްނާ. އެކަމަކު ޔުމްނާއަށް ތިޔަ މައުލޫމާތު ލިބިވަޑައިގެން ފޮތީ ރަނގަޅަށް، އަޅުގަނޑުމެން މިއުޅެނީ ހަމަ ރަށެއް ވިއްކާލަން، ކީއްކުރަން ނުބުނާން އުޅޭ މިދެއްތޯ. ހަމަ ފުދޭވަރަކަށް ހަމަ ރަނގަޅު އެއްޗެއް އަޅުގަނޑަށް ވެސް ލިބޭ ކަހަލަ ގޮތަކަށް އޮތް ތަނެއް ތަނަކީ އިނގޭތޯ. އެހެންވީމާ ހަމަ އެކުން އެތަން ވިއްކާލާ އަޅުގަނޑުމެން މިއުޅެނީ. ދެން އެހެންވީމާ ނިމުނީ ދެއްތޯ ނޫސްވެރިންގެ ބައްދަލުވުން. ވަރަށް ބޮޑަށް ޝުކުރު ދަންނަވަން ހުރިހާ ބޭފުޅުންނަށް ވެސް ނޫސްވެރިންގެ ބައްދަލުވުމަށް ވަޑައިގެން ދެއްވީތީ. ދެން މިނިވަން ދުވަހު ރައީސް ޒުއިމް ދެއްވި ތަގުރީރާ ގުޅޭގޮތުން އަތަމަންހުރާގެ ބައެއް ބޭބޭފުޅުން ފޭސްބުކްގަޔާ އެކި ތަންތާގަ އެކި އެއްޗިހި ލިޔުއްވަމުން އެބަ ގެންދަވާ ދެއްތޯ. އެ ކުރީގެ ބައެއް ވަޒީރު ބޭބޭފުޅުން، ދުވަސްވީ ބޭބޭފުޅުން ވެސް އެބަ ލިޔުއްވާ. ބައެއް ބޭފުޅުން އެ ސްޕީޗް އަޑުއައްސަވާފަ ކީރިތި ކުރެއްވި ކަމަށް އެބަ ވިދާޅުވޭ. ބައެއް ބޭބޭފުޅުންނަށް ވަރަށް ދެން ގައްޑާ ސްޕީޗަކަށް ވެއްޖެ ކަމަށް ވިދާޅުވި އިނގޭތޯ. ދެން މިހާރު ވާގޮތަކީ ދުރުގާ ތިބެގެން ކޮމެންޓް ކޮންމެހެން ކުރާނެ ކަމެއް ނެތް އިނގޭތޯ. އަތަމަންހުރާ މިވަގުތު މިއޮތީ އަޅުގަނޑުމެންގެ އަތްމަތީގަ، އަޅުގަނޑުމެންގެ ތަރިކަ މުދާގަނޑެއްހެން ހަމަ އަޅުގަނޑުމެން ހަދާނެ އެއްޗެއް ހަދާފަ ދަންދެން ހަމަ ބަލަހައްޓައިގެން ތިބޭފުޅުން ތިއްބަވަން ޖެހޭނެ. އަދި މިދޭތެރެއަކުން އޮޕޮޒިޝަން ޕާޓީގެ މީހުން ޕްރެސްއެއް ބާއްވާފަ ކިޔާތީ އިވޭ. އެ އަޅުގަނޑުމެން ތިލަފުށީގަ އަޅަން އުޅޭ ބަނދަރު ގުޅީފަޅަށް ބަދަލުކޮށްދޭށޯ، ތިމަންނާމެން މިތިބެ ޓެކްނިކަލް ސަޕޯޓް ވެސް ދޭށޯ. އަޅުގަނޑުމެން މިއުޅެނީ އެމީހުން އަތުން ޓެކްނިކަލް ސަޕޯޓް ނުލިބިގެން ކަމަށްތޭ މީހުން އެ ހީކުރަނީ؟ އެހެންވީމަ އެވާހަކަ ހަމަ ދަންނަވާއިރު ހިތެއް އެރި އެއްވެސް ބޭފުޅަކު އެ ސުވާލު ނުކުރޭ. އެހެންވީމަ ހުރިހާ ބޭފުޅުންނަށް ވަރަށް ބޮޑަށް ޝުކުރު ދަންނަވަން އިނގޭތޯ. އަންނަ ހަފްތާގެ ތަރުޖަމާން އަނެއްކާވެސް ބައްދަލުކޮށްލާނެ. ބޭފުޅުންނަށްވެސް ވަރަށް ބާއްޖަވެރި ރެޔަކަށް އެދެން. ވައްސަލާމް އަލައިކުމް.